Ami mai ne'e atu haree ba preparasaun husi lautém-oan sira ne'ebé agora iha estrutura, no mós atu haree ba partisipasaun husi intelektuais lautém-oan sira ne'ebé buka di'ak de'it iha Dili. Iha Suai, eis-Primeiru-Ministru, doutór Rui Araújo mós iha ne'ebá, ho deputadus, ho MCL. Iha Bobonaro mós, iha juiz ida mós iha ne'ebá, intelektuais sira, hakarak partisipa iha asaun ida-ne'e. Foin daudauk temi ne'e, tanbasá mak povu hili fali ha'u mai iha 2023? La'ós tanba ha'u matenek. Tanba ami harii tiha ona iha kuartu, kintu governu, sistema di'ak ida atu jere osan. Osan povu nian. Povu maka hadau tiha osan ne'e husi Austrália no Indonézia. Austrália rekoñese tiha integrasaun. I lakohi hatene direitus umanus, lakohi hatene ita mate hira ona, rekoñese tiha integrasaun. I depois estabelese tiha fronteira marítima ho Indonézia. Sira aseita malu tanba buat ne'e loloos sira-nian, sira-nian. Mak ne'e ona, 50 por cento osan husi rikusoin ba Indonézia, 50 por cento ba Austrália. Ita-nia povu, ho terus oioin to'o 99, mate nafatin, terus nafatin. Antes de referendu mós mate, ema sunu uma, mate nafatin. Mas la hakiduk, vota ba ukun an. Tanba ne'e maka povu maka eróis ba libertasaun ne'e. Sira ta'uk karik, sira vota de'it ona ba integrasaun. Iha 99, depois de rezultadu husi referendu, ita halo 24 anos de resistência. Tempu difisil. Povu hatudu ninia kompromisu, hatudu ninia esperansa. Husi kedas ba iha sira-nia mehi, ba fali sira ne'ebé mate daudauk, mate daudauk iha funu laran, la husu buat ida ba sira. Hein de'it ita atu ukun an. Ukun an. Povu ida la hatene lee, la hatene hakerek, ukun an ne'e la'ós dehan hasa'e bandeira, iha inu nasionál, iha prezidente, iha parlamentu, iha governu, iha justisa, povu nia mehi la to'o iha ne'ebá ida. La hatene lee, la hatene hakerek, nia mehi ne'e ita rasik maka ukun ita-nia rain, hodi ita rasik mak buka hadi'a ita-nia moris. Povu nia mehi mak ida-ne'e. Maiu mai ne'e, ita halo 24 anos, ita simu ukun an. Lalais tebetebes. Iha funu laran, ei, ba semana ida, lori fulan ida, mak foin semana ida. Foin semana ida. Ikus ne'e, tinan ida-ne'e rasik, foin maka saida mak ita prepara de'it Merry Christmas, ita seidauk hasai, ita tama daudaun ona iha Páskua. Halai ida, 24 anos, tinan ida-ne'e iha Maiu. Tanba ne'e mak tempu to'o ona atu haree saida mak ita halo husi primeiru anu mai to'o tinan ida-ne'e. Halo ona saida? Povu moris di'ak ona ka lae? Ita dezenvolve tiha ona ita-nia rain ka lae? Tanba labele haluha, mehi uluk erói sira ne'ebé mate, la husu buat ida ba sira, ida-ne'e ita atu kaer rasik ita-nia kuda-talin, hodi bele buka took oinsá ita moris di'ak. Ita bá ita áreas rurais, amá sira loke ibun mai, nehan monu hotu ona, nehan monu hotu ona, mas nehan mean hotu. Ita fó buat ruma sira, ai, ami la toman tanba loroloron ami toman de'it bua ho malus. Ami-nia uma mak ida-ne'e. Ami-nia to'os mak ida-ne'e. Ita nusá mak la hola kuda tan buat ruma? Sé mak atu sosa? Ha'u mak atu lori? Bá fali fatin seluk, katuas ferik sira mai mak ha'u labele tiha ona. Ha'u moras ka, moras, mas labele bá to'o postu tanba estrada la iha, klínika la iha. Iha Dili foin daudauk ne'e, mak hakilar, hakilar, ita dehan fila. Mas ne'ebé mai husi Oekusi? Uma fa'an fali pisang goreng ne'e, buka netik osan uitoan bá haruka oan sira bá eskola. Mas ne'ebé mai husi Bobonaro? Be Bobonaro, sé mak atu sosa, iha ne'e pelumenus ema sosa netik. Loron ida halo hira, dala ruma 75 sen, dala ruma 1 dolar 50. Sorte boot ona, hetan netik 5 dolar. Atu halo saida? Atu moris no lori oan sira bá eskola. Buat ne'e hotu. Mas ita iha prosesu rua, prosesu konstrusaun do Estadu, ne'e kona-ba instituisoens Estadu nian, Prezidente, Parlamentu, Governu, Justisa. Konstrusaun katak halo estrutura ida, maibé sira be tuur iha ne'ebá ne'e tenke servisu di'ak, tenke halo tuir sira-nia devér. Tanba ne'e mak foin daudauk ne'e, ita-boot sira mós kala rona, kazuais barak tanba tuur hela iha ne'ebá, tuur, tuur, tuur iha ne'ebá, imi halo saida la hatene, sira bolu ami mai. Servisu saida, seidauk fó. Tanba ne'e mak Komisaun Funsaun Públika hadi'a. Oi, basa liman tiha ba sira. Komisaun da Funsaun Públika mosu atu hadi'a halo sistema ne'ebé loos ba administrasaun públika. Husi leten to'o kraik. Neineik. Ita tenke hadi'a nafatin. Tanba sá, tanba lae, osan bá hotu, povu la sente di'ak ida. Ha'u mai ne'e tanba ida ohin temi. Husi iha kedas 2022, temi dehan PNDS, ne'e? Oi, senhor. 2022 ne'e PNDS. Ami tama iha jullu 2023, simu relatóriu mai, dehan iha 2022 aprova PNDS 36 milhões, 36 juta dólar. To'o iha jullu 2023, katak gasta ona 26, né? 26 ou 16? 26. 26 juta dólar. Gasta ona. Ne'e katak selu ona, katak buat sira ne'ebé sira halo ne'e iha hotu ona. Tama tiha buka tuir, buka tuir, buka la hetan. Buka la hetan iha ne'ebé balun ongoing hela de'it, labele ongoing, tanba ne'e selu tiha ona. Iha relatóriu dehan selu tiha ona. Falta 10 milhões. Ami buka tuir 10 milhões, buka bá, buka mai. Liu kleur tebetebes mak bá hetan iha banku. Problema ida-ne'e. Problema ida-ne'e. Baibain hotu ona. Osan povu nian, jere ho di'ak. Osan la'ós partidu ida bá kaer podér dehan osan ne'e ha'u-nian, lae, povu. Povu mak manán ho terus, ho ruin, ho raan, tenke jere ho di'ak. Povu lakohi karik, osan ne'e agora iha Indonézia, ita kala simu uitoan de'it. 26 milhões, buka tuir, buka la hetan. Tanba ne'e mak ohin kuandu temi arkivu tenke iha. Ami halo, ami haree ba iha fatin hotu-hotu la iha arkivu. Halo auditoria internasionál ida loos duni. Be osan ne'e gasta nusá, arkivu la iha. Ita la hatene gasta 500 mil ne'e ba saida. La iha prova. Tanba ne'e mak ezije liu. Bainhira atu simu podér lokál, buat sira-ne'e tenke iha, la'ós arkivu manuál de'it, arkivu dijitál. Problema. Ita-nia rain, ita-nia Estadu sei frájil. Sei frájil tanba seidauk iha hanoin ne'ebé loos. Ho buat sira-ne'e hotu mak ita haree dehan katak, bainhira ita hahú buat ida di'ak, mas difisil, lori tempu atu nia metin. Mas bainhira estraga tiha, hoi, lori tempu liu fali atu korrije, tanba sai tiha ona rutina, ita halo tuir, halo tuir, ita ona nu'udar rutina. 2016, tanba ita tuir regras atu jere osan ne'ebé mai husi rekursus ne'ebé la eternu. Tenke jere ho di'ak, ita konsege halo ho di'ak. Ita primeiru lugár iha Ázia tomak ne'ebé tuir regras. Kuartu lugár iha mundu tomak ne'ebé tuir regras. Ami fila fali mai governu iha 23, ui, ita atu mate. Merenda eskolár, o seidauk selu, seidauk, la iha liu. Uluk regra mak ne'e: orsamentu anuál. Hahú husi 1 de Janeiro to'o 31 de Dezembro. Mak ne'e de'it. Osan ne'ebé la gasta to'o 31 de Dezembro, fila ba kofre do Estadu. Ha'u responsavel simu karik dólar 100 atu gasta. To'o 31 de Dezembro, ha'u gasta 99 de'it, 1 dólar tenke fila. Maibé, ha'u fali polítika foun ida, grandes opções do plano. Estraga hotu. Estraga hotu ne'e mak ohin ha'u temi ne'e. 26 milhões, ami buka tuir, buka tuir, la iha, la hatene, la hatene, la hatene, arkivu la iha. Relatóriu mai dehan selu hotu tiha ona. Osan la fila. Merenda eskolár, 7 mil, 8 mil, 9 mil, 10 mil, ne'e la fila ba kofre do Estadu. Ida-ne'e mak ita atu korrije, fundamentál tebetebes, tanba la'ós atu fó osan de'it ba imi, imi sei sai governu lokál. Dala ruma, imi sei sente loloos difikuldades. Hi'it ba governu ne'e, ba nusá mak ne'e, nusá mak ne'e. Barak tebetebes. Agora, atu prepara imi, haree ba iha munisípiu ida. Haree ba munisípiu ida. Tanba ne'e maka ohin la aprezenta, mas atu halo planu, atu husu orsamentu, aldeia sira reúne, iha suku, ha'u bee la iha, ne'ebá bee la iha, ne'ebá mós bee la iha, ha'u estrada la iha, ha'u mós ne'e la iha, ha'u mós ne'e la iha, hotu-hotu la iha karik, la'ós de'it atu tau osan ba hotu-hotu, tanba ne'e suku ida nian de'it, suku ida seluk mós sei husu, haree, tinan mai ne'e mak la iha tebes ona. Iha ne'e tau uitoan ne'e, ne'e, tinan ida hotu konkorda iha suku nia laran, aldeia ne'e dehan, sin, hotu-hotu bá haree, koñese tiha, lae, iha ne'ebé sei iha, iha ne'ebá mak la iha, la iha tebes, entaun tinan mai ne'e tau osan ba ida be la iha kedas bee. Estrada, estrada, ita bá, tenke koñese ita-nia rain, bá, oin loos duni, ida-ne'e la di'ak liu. Entaun, prioridade ba tinan mai ne'e, estrada bá iha ne'ebá. Ne'e, ne'e ezemplu ida. Suku ida seluk mós sei halo. Haree prioridade, oinsá, oinsá. Seluk mós di'ak uitoan ona, haree saida mak nia bele halo tan. Maka, imi sei mai iha munisípiu, iha Konsellu Konsultivu, maka ita haree dehan munisípiu laran ne'e, ita atu rezolve tinan mai ne'e, rezolve saida, prepara an, tinan seluk mai ne'e, rezolve tan saida, tinan seluk mai tan ne'e, rezolve tan saida. Fundamentál tebetebes ba buat hotu-hotu. Imi bele matenek to'o iha ne'ebé. Osan mak la hatene gasta. Susar. Ha'u sai mai atu responde ne'e tanba ohin temi, i komu ministru atu ko'alia, loos. Susar. 26 milhões. Sesta bázika, ami foin tama, ai, selu tiha ona. La iha. Ita atu prova oinsá. Ha'u temi ida-ne'e tanba depois de iha tiha ona governu, kompañias balun aprezenta surat ho komprovadu katak loos duni sira hatama hahán husi liur mai, mas la selu. Hatama, komu komprovadu, ami mak tenke selu fali. Mas komu la iha dokumentus sira seluk ne'ebé sunu tiha ona, ita atu bá oinsá. Ho ida-ne'e maka fundamentalmente, la'ós prepara imi iha buat sira seluk, mas ha'u mai responde ne'e tanba kestaun boot ida-ne'e. Osan povu nian jere ho di'ak, ita iha osan mak ita bele iha kbiit atu dehan ami halo ne'e, sei halo ne'e, sei halo ne'ebá, la iha osan, kala sei la bele halo lai, ne'ebé, ha'u fó kontinua, ha'u orsida sei ko'alia, mas ida-ne'e importante tebetebes ne'e mak ha'u tama mai.